Kolnyaŋ wayee! Kolnyaŋ wayee! Gäi Kër wayee! Abii wayee! Gak wayee! Bï Bɛ̈nydït, ee piɔ̈n në röŋ kɔn adït acuek ë ŋuan. Kɔc juɔ̈r röl. Ku lɔn, kɔc cï yen kän diɔ̈n. Na tɔ̈ na yic piɔ̈u, akuma dië Gäi Kër le ke lɔ tueŋ. Ëtɛ̈ɛ̈n abï kaunti dɛ̈ lɔn bï lɔ dhuɔ̈k. Yïn raan dun jam lë, kɔc Kolnyaŋ aa puɔ̈u, acie puɔ̈u. Ee bï ŋɛn raan paande, ku kɔc rɛ̈ɛ̈r në cï ŋɛn raan paande ëmën. Ŋɛn raan paande, ku jël kɔc tɔ̈, kɔc ye cɔl kɔ̈k ë ŋadï. Bï ke Bɛ̈nydït. Dun jam yïn raan lë, agal ajal wär Gäi Kër, akɔc Gäi Kër abï ya kɔ̈k ke yïn kɛ̈ɛ̈u në gäl. Akɔ̈kkuɔ, tëëk Nhialic pïïr. Wɔk, acie kë cuk man, yen ee jiël wɔk, cïn kërɛɛc cï wël wɔk cɔl thëën. Yïn ka bï col a, wäär yïn amai, ku lony akɔ̈u, ku rɛɛc, ee kööl cït kööl ë ɣet kaar. Ku acie kë cuk man ë kɛ̈ɛ̈k thëën. Ɣɛn gɔl yï, na kuɛɛr abï kööl gɔl, ke yök ee pan thɛɛr. Ka luɛɛl ye paan ë ya pan thɛɛr, yen nɔm cïn de nyuc thïn. Kën ke ya lueel warɔm bä bï piɛth thïr wek kɔc Kolnyaŋ, cï kërɛɛc ca luöi ɛn. Gɔl aya thöŋ bï Bɛ̈nydït kɔ̈k thïr ë pande, yöŋ ë tɔ̈ bɛ̈ny yiic ku cïn pande. Anɔŋ biur kuɔl ë nyandië, wɔ bï cieŋ wan yen, wɔ bï cieŋ wan bäl aluɛɛr ŋuëny, wɔ bï cieŋ wan Gäi Kër, aŋic awan ë luöl, ku nyic tak, wɔ bï cieŋ wan Abii, aŋic mac ayiɛl, ku biöŋ, ku jɔl anyara, wɔ bï cieŋ wan ë keek. Tëëk Nhialic pïïr, ɛn jam wël kueer gal, ai wek ŋɔ̈r paan cï man en wek ŋɔ̈r en thɛɛr. Ɣɔn lɔ̈ŋ yen, bï tɔŋ ë Kolnyaŋ, bï kɔc ye kööl ë rin ke Bɛ̈nydït. Aleluya. Wɔ piɔ̈ɔ̈th tɔ̈u thïn, bï dɔɔr dhil tɔ ë Kolnyaŋ, bï dhil tɔ kɔc ë Kër. Yen ë le raan cɔl Many Kuc Awar. Lɛc arëët, min ŋeer wɔ bäny ë wɔ kïn kan tëër. Yen ë yɛn dhiël. Cïn kërɛɛc, ka luöi ɛn. Ku anyiɛɛi akendɛn ë nyin, të rëër wɔ thïn, wɔ cï bï kan kɛ̈ɛ̈k, agut cï buk jäl bäny rin ke Bɛ̈nydït. Wäär cä ɣöt ë kööl laar, ye yïn kï cï bɛ̈n ayï rëër ëmën ɛn. Ku kɔ̈k kï cä bɛ̈n, aa kɔc lak ë dɛ̈k ku acie kï man kek lɔn. Rin ke Bɛ̈nydït. Ɣöö na cä ɛn piŋ apiɛth, ke ye jam ye kënë. Na bä jäl akuma yic, ɛn jam ɛn cï bɛ̈ny, Diktor Riek Gäi Kök, acä lëëc ë rin ke Bɛ̈nydït. Ënë ye bï Riek Gäi Kök abï muk, ku abï kak ë Junub, abï kek aa looi. Ku Riek Gäi, ë bɔ̈ Madiŋ ɣɔn ë thaman tueŋ. Ku piny looi abï piny dïïk bɛ̈n kulu, abï kɔ̈k ke bɛ̈ny ë Madina ë baai ënë abï ke aa lɔ wur Madiŋ. Yen ë raan tueŋ kɔ̈u piɛth, ku ka ye dït koor. Yen Atɛ̈ny Pec, ë mɛn baai ënë. Ka cï ke luöi wek man wek Buɔɔr, ka cï dhiëth acï ke jɔ lɔ̈ɔ̈u nïïm. Ë man ë kɔr payam de ka yïn ë, kɔr bum bä ka yïn nïïm. Cïï nɔm lɔ̈ɔ̈u kënë, ku piɛth buk lɔ̈ɔ̈k Atɛ̈ny Pec, bï Nhialic muk, ku rɔc puɔ̈u tueŋ akuma Junubic. Acan abï athɔn töŋ ë Buɔɔr. Cï Thamuɛl ɣɔn ë bï kaŋ ë malak ke ca lueel yïn Atɛ̈ny. Ënɔɔnë ka ye lueel tɛ̈ɛ̈n, ku acïn raan wär rinyde yɔ̈ɔ̈k. Awär jɔl amai ku luɔc akɔ̈u, go ya tuɔɔc ku lueel akun awër wäär en go. Ye wër yï bɛ yɔ̈ɔ̈k wäär rinydu. Awär jɔl bɛ̈n ku jɔl payam bɛ̈ny, ku jɔl bɛ̈ny boi. Go lueel wok acï dhil miɔɔr, ku ë dhil dau ëmënë. Wek gal, ke wäär yï wok Atɛ̈ny Pec tëër, ayï wut tëër wäär. Akɔ̈u bï dac nyaai bäny yic na raan ë wërkë. Apiɛth pïu lueel ɣɔn Atɛ̈ny yɔ̈ŋ yïn tɔ̈u. Rin ke Bɛ̈nydït. Aa lueel aya ë, Riek Gäi Kök, ayï lueel yɔ̈ŋ yïn tɔ̈u, bä payam aake Buɔɔr bä ke ruɔɔk piny. Agut ka ɣɔn tïïk ke Buɔɔr, abï ke dhil ruɔɔk piny. Kan Buɔɔr aa juëc akɔc juëc lɔ wei. Abï ke looi, ë raan abï ke looi bäny. Ënë ya bï muk bɛ̈ny. Raan ya cïï bï a dɔm, bï wä cï lɔ Nairobi abï jäl. Raan abï ke kuɔɔk ë Gak. Ke wek gal, kɔɔrdun. Ënë kɔ̈k kuɔɔk kɔ̈k cï dum wei. Kɔc we ŋɔ̈th ke kɔ̈k kuɔɔk. Abï ya tëc pei, Samuel abï ke dhil bei, bï a kɔ̈k kuɔɔk can wany kɔc mat wä gal. Bï ke bɛ̈nydït, yïn acï duŋ wei, yïn acï döŋ wei, anɔŋ kë thiin pïïr rɔt aa tïŋ en, ku cä yï döŋ wei. Tëë de rïŋ pïïr, ee yen yïn cuai kër, ë raandu. Yïn Bai Kuca, yïn Garaŋ Athiek, yïn Pandëŋ Mac, yïn Ajak, ku jɔ gut pɔl gɔ̈m ë ŋɔ̈ŋ thua, wei gɔ̈m kuön. Acïn anyin dɔ̈ŋ tɔ. Rin ke Bɛ̈nydït. Na nɔŋ kë yï looi guëënë, cï man duun wäär yïn bɛ̈n, bäär cï raan cï dɔm cït. Wala ye thiaar në wek kɔc. Alëk an, abä jam bï tɔŋ rääm guëënë. Go mac guc apiɔ̈u duön wek, go luel kɔc. Kɛ̈i pïïr abä ke jɔ dhum mïth awan. Wala wɛl bɛ̈ny acï lɔɔc acɔk ë tɔ. Ɛn ɣɔn aluŋ lɔ wä gan. Abraham tɔŋ bï gɔl paanden. Ke wä ɣan ke kel. Luŋ bɛ̈n cï tɔ. Ai raan bï tɔŋ wëi tënë. Ke wä ɣan ke ɣɔn yen. Wën yïn tuɛc kër bɛ̈n. Ku le yer go yer. Yï bɛ̈n thïn yï lɔ̈u. Cïn raan gɔl jam ë tuan. Ë tuan du bɛ̈n. Ku yïn gɔl nyaŋ bɛ̈n. Ɛn raan cï jam arëët. Ka kuɔɔk bä këdu. Wën yï lɔ ke kuɔɔk wään rɛɛc yï. Na wɛ̈ɛ̈t thiin cï rɔt duöör lueel ënhië, acï lëu bï lueel aya. Abuk lueel week, malec, kë cï rɔt wuööc, ku nɔŋ kë cï dɔ̈k piɔ̈u, bɛ̈n yïn bï dɔ̈k bɛ̈n wek miɔ̈k, yïn bï ɣɛn bï bɛ̈n yï cök. Ku acï bï lueel akɛ̈n jäl buur, cï ka jël ɣɔn cöör ɣɔn. Abä lueel agɔ̈ɔ̈r malec, yïn bï dɔ̈k bɛ̈n gɔ̈ɔ̈r miɔ̈k, acak aa kaun tïŋ jäl abëi, ke yïn bä kuany cök. Ku yïn mɛnh adun, yïn mɛnh Gɔl. Okay, kënë këde akïn dït bï kɔɔr ku akïn bɛ̈n. Këde dɛn ɣɔ̈k ke bɛ̈n, ku rac ciëk akïn bɛ̈n. Acan bï riir ka dul kedhie, ke 17. Akïn bɛ̈n aliu. Bï riir ke gal ya dek ke 13, akïn bɛ̈n aliu. Bänë ke ma koor ye ke kuku ke ruuc bɛ̈n acan wä dït piɔ̈ɔ̈th wä jɔ kuŋ aŋäŋ. Rin ke Bɛ̈nydït, man wä bï rin ke wä cï wä yɔŋ, wek ke gɛ̈t ke wek ye kɔ̈k kuɔ. Okay, abä ŋic ŋɛk kë ya tuɔɔc loi, ala raan bï rɔt gɔ̈ɔ̈r raan wään cï rɛɛc. Ɛn ë jam ëlë, yïn ye gäi kup, wä ye cɔl Buɔɔr kedhie, akënë Nhialic ke tuɛɛc ye run. Adhil naŋ luel ke kënë Nhialic, cä aa loi kärac, a pïïr kanitha, ku keel aa loi kärac. Ku ka jaa cï ke lɔ bɛ̈ny, ënɛn ye piɔ̈u rac akïn tuɛny, ë ya lɔ bɛ̈ny. Cï wäär aye tuɛny ë lïp aye kan piny ë total. Bɛ̈nydït dɛn ɣɔnë, kënë cï ya pɛ̈c wär ë rɔt pɛ̈c ɣɔn yɔ̈ɔ̈k thïn. Ke kën acï ben tɔ ya lɔ bɛ̈ny. Anɔŋ kë bï tëk, ke yïn bɛ̈ɛ̈r ɣɔn juɔc ŋen bï thaŋ ëmɛn ë thaŋ yɔ̈ɔ̈c cam ë tɔŋ piɛth ë juc pay arëët ëmën. Acïn kë thiin cï luɔɔk, jam wën yï wën, ku wɔ luɔny ke diäŋ tɔ. Ee rou ya, anɔŋ thukul ɛn cï wën thiin de cɔl de motor, ë cï looi ke cɔl ayɛn ë mayär. Abuk ke cɔl athath ëmɛn abuk looi tɛ̈n matok, ku loiku bul dït cït kënë malec. Ee kënë, akï rɔt bï looi ë bï riääk. Ɣɛn jam yïn bɛ̈ny yïn ka bäär thum, yïn ka luel ba yɛn ë mayär yök. Ba yek thukul ɣɔn rɔt cï cä riinku, akɔɔr ku bï looi. Mïthëëkuɔ, yïïrkuɔ, ala gɛ̈r ɣön tueec, ë ka lɔ piööny, ë ka cie kakuɔ. Ba nyan dhuŋ yïn ke cath thël mony ke cïn dɔm la akɔ̈l yic, ë ka cak thum piɔ̈u. Akɔɔr ku yïïrkuɔ agɛ̈r matok, ku bï ya bɛ̈n pan pan yär, ku bï ya bɛ̈n wei, ku bï ya lɔ total, ku bï ya lɔ Pariak, ku bï ya guɔ̈r anuet. Ɣɛn jam bɛ̈ny yïn ka lëu tënë ku acuk dïr. Tɔ thukul ɛn ɣɔn tɔ lɔ ben. Ɣɛn cï kɛ ɣɔn akuma malec akuma. Wël gal, lec ku dɔɔr thɛɛr ɣɔn ku lëu ŋuan nyɔn kuɔl aŋuöör. Rin ke Bɛ̈nydït, bï kɔc nyaŋ ku lɔ yum. Lɔ ku dɔɔr abaŋ ë jɛn Malual, bï muɔl. Lɔ ku dɔɔr abiic, bï muɔl. Ku yïn raan ëbën, acä nɛ̈i cï arɛ̈k acïn ë bï wä pɛ̈i abëi ɣɔn adun. Lɔ raan jam ke riɛɛr ke kɔɔr bï ya kɔc athir, acie yen. Cie yen ŋɛc cath jɛn thɛɛr yen cath, ku raan kɔc jɔl abuk ya yöŋ yïn kɔc cï ber jɔl. Yïn ke Bɛ̈nydït. Dɔ̈ɔ̈r, yïn kɔc.